«Шундыберган» котькуд ар выльдӥське. Туэ ужрадлэн валтӥсь темаез — инкуазез утён. Дышетскисьёслы ӵектэмын вал экологиен герӟаськем мультимедийной ужъёс дасяны, асьсэлы быръем ӧръя тодон-валанзэс возьматыны. Вожвылъяськонлы дасяськон ар ӵоже кыстӥське. Школаосазы ортчылӥсь ужрадъёсын басьтэм тодон-валан татын одно ик кулэ луоз. Мероприятиос бен тӥни, кыӵе ке спектакльёс лэсьтӥськом куддыр, маке кылбуръёс мадиськиськом, сыӵеос луо, кыӵе ке мероприятиосын, урокъёсын вань бен. Нош тодэм сяна, одно ик кулэ на сое возьматыны, вераны. Вормисе пото удмурт кылын рос-прос вераськыны быгатӥсьёс гинэ. Чечы кутӥське кӧткуш висёнъёслэсь эмъяськыку. Беризь арберилэсь тон. Сись беризьлэсь шорзэ гудӟаса пӧртэм вышкыос. Пиналъёслэн удмуртлыкен тунсыкъяськонзы туэ шӧдскымон будэмын, пусъё дышетӥсьёс. Ӟуч пиналъёслэн но удмурт кылэз дышетон пумысен мылкыдъёссы воштӥськемын, угось вань кинлэсь адӟем карыны. Тӥни Бураново бабушъёсты но вераса ке, потӥзы азьлань, асэсты возьматӥзы. Туж со умой, мыным кельше. Оло, Брангурт песянайёсты сӥлы карыса но, туэ «Шундыберганын» нимысьтыз мастер-класс радъязы, дэмен перепеч пӧразы. Ёросысь дышетӥсьёс адӟо: удмуртлык ёросын гинэ ӧвӧл, огъя элькунын но азинске, вӧлме. Озьы бере, со кулэ, со нош осконзэс муромытэ, удмурт кылэз дышетонлэсь куштӥськыны уг яра. Нылпи садъёсын сое дышето, ёрос центрын но сое дышетыны кутскизы ини. Азьланяз, мон малпасько, всё равно уз быры. Озьы ик дышетомы удмурт кылмес, таӵе ужрадъёс гинэ но пиналъёсты дышетыны мылкыд каро. Дышетӥсьёслы но озьы ик мылкыд сёто, и мон малпасько, азьланяз луоз шуыса. «Шундыберган» вожвылъяськонын куинетӥ арзэ ни Исак школаысь пиналъёс вормисе пото. Но арысь аре нырысетӥ луыны секытгес луэ. Вуоно аре ёрос вожвылъяськонэ пыриськозы ни мукет пиналъёс. Выль тодон-валанъёсын, выль кужымен. Александр Бекузин, Ольга Захарова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.